Ɣiwel ini-d anda tella. Atan aḥeqq bab igenwan d-yurwen akk iyucen. Lemmer ur tettqirriḍ ara anda-tt tmeṭṭut-iw, ad d-teffiɣ d ijeɣdan-im. Agellid-nneɣ. Tennejla si tmurt, tedda akked Iṭerwayen. D aterras-agi i tt-yeẓran mi tuli s aɣerrabu-nsen. Iṭerwayen? Tedda d ugeldun-nni amecṭuḥ iwumi qqaren Paris. Ih. Heggit-iyi-d lbabuṛ-iw. Bernet ar wansi d-nekka, ad nuɣalet ar Spart. Kkret fell-awen ad nuɣal. Gani, s ttawil. A yiwen umeslub. Smeḥ-iyi. Tegziḍ d acu tjegḥeḍ a lhemm? Ɛni tettuḍ ma d kra i iɛetteb baba-tneɣ ɣef talwit-a seg zik? Ḥemmleɣ-tt. Tɛuddeḍ d urar n warrac tigad-agi, ah? Yečča-k umenṭar am uqjun-nni amar aɛgar ijufar lxalat si temdint ar tayeḍ, yerna s teɛwiceḍ fell-i dagi. Tessneḍ tayri keččini d acu-tt? I leḥmala n baba kan di tt-terriḍ imi d as-d-tewwiḍ tameṭṭut n urgaz n medden s axxam-is? I leḥmala n Ṭerwa d nnif-nneɣ, d acu sen-tessukseḍ? Ad tsebbleḍ tamurt-ik, anef ad terɣ ɣef tmeṭṭut-ihin? D awal ɛimayen d-theddreḍ ɣef tihin. Zemreɣ ad d-mmeslayeɣ? Kra i d-tenniḍ d tidet irkul. Ɣurreɣ-k ama d keččini, ama d amɣar n baba-tneɣ. Ma triḍ ad terreḍ Hélène ar Spart, atan ɣer-k ubrid. Maca nekk ad uɣaleɣ yid-s. Ad tuɣaleḍ ar Spart, ad qeṭṭin deg Anef-as ihi ad mmteɣ deg umerẓi. Ahat tessarameḍ ad imɣur ccan-ik s ssyaɣt-agi-inek. Ad temmenɣeḍ, ah? Ini-yi-d ziɣ a gma amecṭuḥ. Yella kra n tikkelt tenɣiḍ albaɛḍ? Aha. Yella kra n yiwwas twalaḍ yiwen yettmettat? Werǧin. Ihi dadda-k yenɣa imdanen. Sliɣ-asen mi ttmettaten, walaɣ-ten amek sselqafen, ur tettnuḥ din tmedyazt, lik d iseɣ, lik d tibulɛaṭ-inek. Yerna teqqareḍ ad mmteɣ ɣef tayri. Lemmer meqqar teẓriḍ d acu tamettant, neɣ xerṣum d acu tayri. Ur d-cliɛeɣ ara. Nekk ad uɣaleɣ yid-s, ma d kečč ur d ak-nniɣ ara nnaɣ yid-i. Dayen. Tura tesqaḍ-aɣ-tt-id, ad tt-nečč. Erret ar Ṭerwa! Aɣet abrid ar Ṭerwa!